Bèl bonjou, oben bèl bonswa, silon moman-la kè zò ka pasé anlè chèn YouTube-lasa. Zò pé ka rété olwen dè nou menm, zò pé ka rété a Pékin, an Chin, an pa sav ki koté. Zò sav kè Chinwa ka aprann li é ékri kréyòl an nou. Alòs, kèlkanswa la zò yé la, mèsi kouté a zòt, mèsi dè pasé on ti moman évè nou adan pawòl-la. Nou ja konnèt ki jan dè pawòl sa yé, sé pawòl a lavi, pawòl ki vré, asiréman menm ki vré. Alòs, nou jòdi ki jou? Jòdi mèkrédi 24 aou 2022. Nou ni labitid di lè mèkrédi sé jou a timoun, mé sé osi jou a granmoun osi, jou a tout moun. Antouka, tout jou sé jou a Sényè-la. Lèson a jòdi-la tini on tit ki sé On témwen ki ka fè'w kwè. On témwen ki ka fè'w kwè. É ansanm nou ka woupran paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou. Kè zòt toujou débòdé dè lakontantman adan Sényè-la, an ka répété, kè zòt débòdé dè lakontantman. Filipyen 4, vèsé 4 la, vèsyon Louis Segond la. Annou fè on lapriyè monté owa Papa. Papa, pou nou tout ki ka plonjé adan lèson a'w, bengné nou dè Lèspri a'w. É kè lèspri an nou sòti frèch, mé frèch menm. Wi, Papa. Ou vé pa kè nou pran pyé a kouri an nou, oben kè nou najé adan dòt dirèksyon ki sila kè ou ké montré nou. É sé sa kè ou ka fè touléjou. Kè ou pran'y an bras, kè ou pran'y an koul, mé antouka rèsté koul, rèsté branché si pawòl a vérité-la. Pa pè plonjé adan pawòl-la, paskè adan pawòl-la, ou pé pa koulé. Sé pawòl a lavi, ou pé pa ka pèd vi a'w adan pawòl a lavi. Évè'w, Papa, kè nou asiré kè bòd lanmè pa lwen. Wi, kè toutalè ou ké déviré, é kè tou sa ki mal ké disparèt. Sé sa menm, ou ti mal, ou byen tann, tou sa ki mal ké disparèt. Pé ké tini pléré, pé ké tini moun ka santi mal, pé ké tini maladi, pé ké tini ayen adan tou sa, pé ni soufrans ankò. Nou ké adan lakontantman. Mèsi dè enstwi nou jòdi-la, é kè pawòl a'w, kon yo ka di, trasé chimen-la, chimen-la kè vou ou sé, ou sé vérité-la osi. Mèsi anpil, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan liv a sé Akt-la, louwanj-la té ka aji an mannyè ki ka siprann si séla ki té ka tann li. Alòs, li Akt 16, vèsé 16 jiska 34. Ében, annou li sa. On jou, la, nou té ka alé la nou té tini labitid rankontré pou lapriyè-la. On bòn vin kontré nou. É i té tini andidan'y on lèspri ki té ka pèmèt li dè di sa ki ké rivé. Wi, i té ka rakonté sé moun-la sa ki kay rivé yo, é konsa, sé mèt a'y la té ka gannyé onlo lajan évè sa. Ou konprann yo ké di'w sa ki pou rivé'w pou ayen. Fanm-lasa mété'y ka suiv nou, Pòl é nou, ka kriyé: Sé moun-lasa, sé dé moun ki o sèvis a Bondyé-la ki pasé tout bondyé. Yo ka montré nou chimen-la pou kè nou sové. Bòn-la fè sa pandan plizyè jou, i répété sa pandan plizyè jou. Alafen, Pòl touvé'y an kòlè, i té faché menm. I rètouné é i ba lèspri-la lòd-lasa : An non a Jézi, sòti dè fanm-lasa. É lèspri-la sòti pli vit ki touswit. Sé mèt a bòn-la konstaté kè i pa té pé fè yo gannyé lajan ankò. Ben wi, Pòl kasé biznès a yo. Alòs, yo arété Pòl é Silas é yo trenné yo si plas a lavil-la, douvan sé lotorité-la. Yo menné yo douvan sé jij women-la é yo di : Sé nonm-lasa ka jété on twoub adan lavil-la, yo sé dé Jwif. É yo ka aprann moun dé nouvo mès é labitid, mé nou, nou sé Women-la, nou pa ni dwa dè aksèpté yo, ni dè swiv yo. Foul moun-la pasé kòlè a yo si Pòl é Silas. Sé jij women-la fè yo raché sé lenj a sé dé nonm-la, é yo komandé kè yo bat yo a kout frèt. Apré kè yo byen bat yo, yo jété yo lajòl, é yo ba gad-la lòd dè véyé yo kon lèt si difé. On fwa kè gadyen-la risivwè lòd-lasa, i mèt yo an fon a lajòl-la é i maré pyé a yo adan blòk a bwa. Alantou a minui, Pòl é Silas té ka priyé é yo té ka chanté louwanj a Bondyé. Sé lézòt prizonnyé-la té ka kouté yo. Fap ! On fò tranblanntè fèt. Sé masonn a lajòl-la mété yo ka gouyé. An menm tan, tout sé pòt-la ouvè é sé chenn a sé prizonnyé-la yo tonbé. Ou konprann, sa lévé gadyen-la, i ka vwè sé pòt a lajòl-la yo ouvè. Alòs, i pran zam a'y é i té kay tchouyé'y. Mé wi, i kwè kè tout sé prizonnyé-la, yo chapé kò a yo. Mé Pòl kriyé dè tout fòs a'y : Pa fè'w mal, boug an mwen, nou tout nou la. Pon yonn adan nou pa pati. Gad-la mandé kè yo kléré pou li vwè. I fè vit pou i rantré adan pyès-la, lapè ka fè'y tranblé é i jété'y an pyé a Pòl é Silas. Apré, i fè yo sòti é i mandé yo : Mésyé, ka mwen fè pou kè an sové ? Yo réponn li : Kwè an Sényè Jézi-la, alòs ou ké sové, vou é fanmi a vou. Yo palé dè pawòl a Sényè-la, li é tout séla ki té ka viv adan kaz a li. An menm moman-la, an plen lannuit, gadyen-la menné Pòl é Silas é i lavé blésé a yo. On fwa menm i risivwè batèm-la, li é fanmi a li, tout fanmi a li. I fè Pòl é Silas rantré adan kaz a'y é i ba yo manjé. Évè tout fanmi a'y, i té adan lakontantman paskè i kwè an Bondyé. É wi, Pòl é Silas, yo dézabiyé yo é yo ba yo kou. É apré sa, yo mèt yo lajòl. Pa té tini pon moun pou swanyé do koupé a yo é mèrtri. Yo té mèt fè an pyé a yo, é adan on gran soufrans fizik, yo twouvé yo adan nwèsè a prizon-la. Malgré sa, malgré sa, Pòl é Silas mété yo ka priyé é ka chanté. Pandansitan, sé lézòt moun-la ki té lajòl-la té ka kouté yo san boujé. Apré tranblanntè-la, gad-la dékouvè kè ni Pòl, ni Silas, ni pon yonn adan sé prizonnyé-la, yo pa té chapé kò a yo. Alòs, i tonbé tou ka tranblé douvan Pòl é Silas. I alé déwò épi yo é i di : Sényè, ka fo mwen fè pou kè an sové ? Ou ka twouvé sa dan Akt 16, vèsé 29 a 30 la. Pouki sa ki fèt la, mennen gad-la a fokalizé'y si pwòp bézwen kè i tini dè sali-la. Dapré zòt, ki wòl sé lapriyè-la é sé chanté-la kè Pòl é Silas voyé monté, ki wòl sa jouwé pou kè sé prizonyé-la menm pa chapé kò a yo, é osi ki wòl sa jouwé adan konvèsasyon-la a nonm-lasa é tout fanmi a li? Sa fantastik dè imajiné kè louwanj an nou pé transfòmé sa ki pou rivé pou tout tan a sé moun-la ki alantou an nou. Si Pòl é Silas té rèsté adan nwasè-la a plenn yo é a bougonné kon sé prizonyé-la ka fè'y onlo fwa, èskè ou ka kwè kè sé moun-lasa té sové lannuit-lasa? Nou pa sav sa ki rivé gad-la é fanmi a'y pli ta, men nou pé imajiné yo ka li pawòl kè Pòl ékri pli ta dèpi on lòt lajòl ki a Wòm. Sa sèten, pou sa ki ka konsèné Kris, i ba zòt gras-la non sèlman dè mèt fwa a zòt an li, mé ankò dè soufè pou li. Ka soutyenn menm konba-la kè zòt vwè kè mwen ka menné la, é kè konyéla, zòt ka tann ankò palé dè sa ki rivé mwen. Filipyen 1, vèsé 29 é 30. Si yo li sa, é si yo réfléchi si mannyè kè soufrans a Pòl mennen ba yo lajwa, sa prèskè sèten kè on chanté sòti an kè a yo, é on défi pou rèsté fidèl, kèlkanswa sa kè sa pé kouté. Dapré vou, ki moun ki pé twouvé'y adan sitiyasyon kè Bondyé ka aji si li, épi on chan dè louwanj ki pé sòti dè kè a zòt? Pran lapenn dè twouvé'w pi ouvè é démonstratif adan louwanj a vou pou Bondyé, lè ou vwè tini moun alantou a zòt. Zòt pé pa imajiné enpak pozitif la kè sa pé tini. É wi, nou bout pou jòdi, mèkrèdi 24 aout, on bèl lèson, kon tout sé lèson-la dayè. É nou ka rèmèsyé Bondyé pou sa. Bondyé, mèsi, mèsi. Onlo moun pé twouvé'w parapòt a jan nou ka viv, é sa, menm adan soufrans an nou. Nou pé pa imajiné fòs kè sa tini, louwanj-la, fòs ki tini adan lapriyè-la, men nou pé vwè sa sa ka bay. Apa kout kouto adan dlo. Ou pé pèmèt nou dè aji non pa an tranblanntè, mé an tranblannkè, pou kè lòt-la chapé dè kondisyon-la kè i té tini la, dè kondisyon-la kè i ka viv la. Krétyen, alé la kè Bondyé voyé'w la é mété'w ka louwé Bondyé, paskè ou pa sav ki moun ki la ka atann kè louwanj-lasa touché'y. Pa di kè an pa ni ayen a fè la, lésé Lèspri-la dirijé'w. On ti chanté ka sòti an kè, on lapriyè ka vini dèyè. Vwa a Bondyé ka di mwen chanté. Tini on moun ka chèché lapè. Tini on moun ka chèché Jézi. Wi, tini byen plis ki on moun ka chèché Jézi asi tout latè-la. Wi, èskè nou konsyan dè sa? Papa, kè Lèspri a'w dirijé nou chak jou, toupatou é a nenpòt ki moman, pou kè non a'w glorifyé, non a'w manifyé é kè moun aksèpté'w kon Sovè a yo. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.